Cusa gh'è, mò? Te stét mia ben? Oh, Signur! No, a stó pròpi mia ben, mamina. T'é ciapà n'altra volta l'influenza? No, l'è la pèl da la facia. La pèl da la facia? Eh sì, ta gh'é in mént che m'éra vegnü fö cume di brossolitt? E mi t'aveva dit da lassai stà che i nava via da par lur. Dumà ch'i nava mai via. E alura ó dumandà cunsili a la Gabriella. La Gabriella? Gh'ó mia in mént. Ma sì, mamina, la Gabriella, chèla che la fa la scöla d'estetista. Ah, sì, adèss ma végn in mént, sì, sì. Ma scüsa, chèla lì l'à mia piantà lì la scöla perché l'an buciada? Sì, però l'à imparà l'istess quaicòss. T'ó pö capì. Sì, brava Maria Luisa, pròpi a vüna inscì ta dovevat dumandà cunsili. Eh, forse ó sbaià. Difati al sò cunsili l'à mia funzionà. Sént, Maria Luisa, fam mia stà maa e fam mia stremì. Cusa t'è sücedü? Alura, la Gabriella la m'à dit da mèt sü sü la facia un tomatis taià giò a fetin. E ti dagh a trà a tücc i stüpidad che ta cüntan sü i altri. Eh, ma forse la sò ricèta l'era anca giüsta, nè? L'è che mi sun restada senza tomatis, e alura ó ciapà un peveron ross. Un peveron ross? Ma ta sé mata? Ma ta sé mia che i peveron i brüsa? No, ma guarda che i brossolitt i è nai via tücc. Sì, sì, e la facia? La facia l'è tüta na piaga, mamina, un maa che ta disi mia. E t'é pruvà cun la camamèla? E magari cun un quai impacch da camamèla almenu ul brüsur ta la tira via. Sì, ó pruvà süi gamb, süi brasc e anca chì davanti, nè. Indua? Süi brasc, süi gamb e chì davanti, sül stomich. L'è che da brossolitt ga n'era un pò dapartütt. Oh, mi pòra disperada. Sént, Maria Luisa, adèss bütat giò un mument tranquila che rivi lì insèma al tò pà, va ben? Ta m'al passat un atim al papino, per piasé? Giuan, guarda che la tò tusa la vör dì quaicòss. Cusa gh'è, amò? Vusigh mia dré che la sta mia tant ben. Pronto? Ciao papino, l'era dumà per dit che ta vöri ben. Ó capì, te n'é fai na quaivüna, amò. No, l'è giüsta per dit da mia stremiss quand ta rivat chì, nè. Ormai a sun bendada da scima a fund. Bendada? Eh, sì, un pò cume i mümi, ma ta spiegherà pö la mamina. Elvira, cus'è sti stori? Ta spieghi pö püssé tard. Oh, sént, tusa, a t'é finì da fà tribülà la tò mam? A l'è chì smorta cume un lenzöö. Ah, ma piaseress ben anca a mi vess un pò smorta. Beh, se l'è per chèl, mi t'ó mai vista rossa cume un peveron. Ecco, alura preparat. Sént, mi, la tò tusa, la capissi pü. Ti, tusa, a rivum lì, nè? Da chì a 10 minüt a sém lì. Dém, dém, a védan d'incöö, per l'amur di Dio.